ida mós, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 17/2019, 11 de julho, ne'ebé mak fó papél kompeténsia ba iha SEII atu hala'o advokasia, iha polítika, iha leis, hodi integra abordajen integradu jéneru, i konsege iha 2018, i SEII hamutuk ho ANAPMA halo advokasia ba iha Ministériu Finansas, hodi bele prega markadór jéneru iha sistema finansas dalan ba futuru ninian. I ida-ne'e ho objetivu ida katak la'ós asuntu igualdade jéneru, la'ós papél ita Rede Feto nian de'it, ou NGO ninian, la'ós SEII ninian de'it, maibé oinsá responsabilidade kada ministériu, i órgaun autonómiku sira, ho sekretáriu Estadu, inklui mós munisipál sira, atu prega mós asuntu igualdade jéneru iha sira-nia programa, iha sira-nia orsamentu. I hodi bainhira ami mós hala'o duni enkontru ida ho ministériu, liña ministeriál sira, i mós munisípiu sira, sira prevee ona orsamentu ba iha igualdade jéneru, la'ós ho montante boot, maibé neineik, neineik, ita espera katak la'ós, ita uluk ita haree katak iha komponente uitoan maka ko'alia kona-ba igualdade jéneru, maibé etapa por etapa, i kada ministériu, kada sekretáriu Estadu, kada órgaun autonómiku sira, ho mós munisipál sira mós prevee ona orsamentu ba igualdade jéneru, no inkluzaun iha sira-nia orsamentu, no mós sira-nia planu anuál iha tinan 2022 ne'e. Ita espera katak neineik, maibé beibeik. I tempu besik mós ita sei hala'o ona desentralizasaun. Karik programa sira ne'ebé maka ita hala'o ona iha nasionál, sei mós transfere ba iha munisipál sira. Atu bele hala'o nafatin iha ne'ebá. I objetivu segundu maka SEII ninian maka halakon ka hapara violénsia kontra feto no labarik feto, no mós portadór defisiénsia sira, i mós komunidade LGBT sira, ho mós komunidade vulnerável sira seluk. Hodi nune'e ita iha 2010, ita iha mós, hamutuk mós ho Rede Feto, ho SEII, ho mós Fokupers, ho NGO sira seluk, halo advokasia maka'as, iha 2010 ita konsege iha lei kontra violénsia doméstika, ne'ebé mak mai ho definisaun krime públiku. I lei ne'e rasik, ita iha mós planu asaun nasionál ba iha violénsia bazeia ba jéneru. Ita planu refere, ita halo ona revizaun ba iha datoluk. I planu refere mós ita iha área temátika haat. Foin iha semana